Bueno, pan ni tonal, ama ni 2 de noviembre, nika sampa tikochtia ni pilarcotsi, nia tiktamanilia nika se ome cerveza, katli miktsitsi familiares katli polijtejke, Pascual, abuela Valeria, abuelo Pancho, Elena, Isabel Berenice, abuelo Betino, abuela Paz, nika nimechtlatilia, nimechixmatke, tío Milo, nika kopochtia, nika, nojkia nika, nika Pascualito, nechixpiltsi polijtejki, nika nika, nika, nika tipochwia se chocolat, se tsopelik, fresquito, se pantsi, pan ni tonal. Pania para la puerta, pania para la puerta. Papanose, mi Pan ni tonal, 2 de noviembre. Ama nika, ama ilwitl, panoka, pachoka, kampa, katsi, xikwate, katani, pan ni, tipakti, kamisha, koshuria. Pikentsi, María, se pikentsi, xitetonajati, koshuria. No, porque se quería sentar contigo también. Pan ni tonal. Sí. Licenciado Molina. Carmen. Pikentsi, Mira, Yo también atrás de él así. ¿Le diste el favor? ¿Qué tal, Chicho? Aldo.